Jak Remùsa procëm jegò wòlë òżenilë. Nie béłbëm nigdë w żëcu so ùwôżił, że w białce mòże tëli kòmediantstwa sedzec. Czej jem zakarowôł do Trąbinë, tej òna wëpadła na przededwiérzé i zaczãła wadzëc. Bëła ùdbë, że wiozą ji chłopa pijanégò. Ale czej so doznała, że òn nie żëje, zaczãła so jiscëc i lamentowac, jakbë gò bëła kòchała nad wszëtkò w swiece. Ji głosny płacz zwabił lëdzy ze wsë i w czile pôcerzi ju całô wies lëpno wiedzała, żem przëwiózł na karze ùmarłégò Trąbã, chtërnégòm nalôzł zmiarzłégò pòd stôrą chòjną, pòd Grzëbòwã i Lizôkama. Niedługò, a kanãlë szôłtës i szkólny, żebë spisac protokół. Trupa pòłożëlë jesmë ù Trąbinë w jizbie. Jak skùńczëlë pisanié, òdezwôł so szôłtës: Trąbino, twòją sprawą terô chłopa pòchòwac. Ale dëtka na pògrzéb gwësno ù ce próżno szëkac. A jakòż jô móm miec na pògrzéb, czej niebòszczëk, co zarobił, to przepił. A chòcbë pił jesz tëli, bële bë nie béł ùmarł, serdeczny chłop mój. I zaczãła wniebògłosë so jiscëc, kùlac so pò zemi i wërëwac sobie włosë z głowë. Żôl bëło patrzec. Szôłtës chwilã so przezérôł tim lamentóm, kùreszce rzekł: Kòbiéto, co të tëli cëdëjesz? Kòżdi wié, żes të mietelôkã i grôlką pòkôzywała niebòszczëkòwi miłosc swòjã. Gwësno jesz dzys nalézesz na nim znaczi, czej gò mëła bãdzesz do trëmë, żelë nie zeszłë òb czas wanożeniô jegò z Remùsã. To tej gadôj rozëmno, jak mëslisz gò pòchòwac? Jakże jô to móm wiedzec, czej jô dëtka pòd dëszą ni móm? Pewno, rzekł na to szôłtës, gmina bãdze mùszała płacëc pògrzéb. Tak to naju biéda gbùrskô, wszëtkò z naju skórã drze. Lës kradnie z òbòrë, wróbel wëjôdô kłosë, a nawet szarô gapa żëwi so z naszégò pòla. A Trąbinô terô zaczãła: A czëjeż to je słuńce, co wóm żëtka dogrzéwô? A czëjeż to je deszcz i rosa, co wóm pòla roszi? Co Pón Bóg daje za darmò, to wama brac, ale wëdac le za zôpłatą. Szôłtësu, kùliż òn razy, ten niebòszczëk, griwôł na waszich wiesołach, kùliż òn razy w kòscele dął na chwałã Bòżą, a wiedno bez zôpłatë, bò ù waju dëtk cwiardo w solëkù sedzy. A terô bësta nie chcała gò pòchòwac? Jô so z tobą spierac nie bãdã, kòbiéto, rzekł szôłtës. Jô téż ùznajã robòtã, ale leno taką, gdze gnôtë trzeszczą i skóra mòknie. Wszëtkò jinszé to trile i zôbówka. Niebòszczëk nie wiedzôł, co robòta, dlôtegò nie òstawił, za co gò pòchòwac. W taczim razu nasza gromada bãdze gò ju mùszała pò katolëckù do zemi dostac. Tec wiôldżi paradë òn so gwësno nie spòdzéwôł, a të ji nie żądôsz. Ale mie mierzało to jich targòwanié. Tak jem rzekł: Nie bójta so kòsztów. Jô gò pòchòwiã. I to wóm pòwiém, że nôwidzalszi gbùr lepszégò nie bãdze miôł pògrzebù. Szôłtës wezdrzôł na mie z wątpienim. A môsz të tëli spòsobù? Na to szkólny: Remùs mô wiãcy, niże trzeba. Dobri wa jesce człowiek, rzekł szôłtës, przez wa do mie mówiącë, jak czuł, że móm pieniądze. Ale jô, zdrzącë w zëmné skarnie serdecznégò drëcha, tak jem rzekł do negò: Dzelił jes ze mną wiérno biédã i ùtrôpienié. Retowôł jes mie z rąk prësczich szandarów, pòdchòdzył jes pòd òkna mòji sôdzë i griwôł mie na ùcechã. Za to na twòjim pògrzebie ce grac bãdą. Za to kòscelnô parada òdprowadzy cebie do òstatnégò spòczinkù. Weszedł jes biédny, niedowinno we walkã dzywnëch mòcy. chtërne mòjim żëcym czerëją. Mie samémù na ùrzas, a w ti walce stracył jes żëcé, ale jô ò tobie pamiãtac bãdã. W mòji jizdebce ù szkólnégò, tamem przëszedłszë dodóm, ùpôdł na łóżkò jak kam. Pò ti wiôldżi fatidze i strasznëch przigòdach mòc mie wszëtka na czas òdstąpiła. Za mie pón szkólny starã miôł ò pògrzéb, ale na pùstą noc jô ju sã czuł mòcny. W môłim alczérzu leżôł drëch mój w òdemkłi trëmie, skrzëpice i trąbã przë sobie. W jizbie czestowała Trąbinô lëdzy ze wsë, chtërny przëszlë spiewac nôbòżné piesnie przez całą noc. Jô sedzôł do rena na zydlu przë ùmarłim, a przed dëszą przechòdzałë mie òbrazë z naszégò w gromadze wanożeniô. A czej òni tam w jizbie spiéwelë, ùczuł jô wërazno przë ùchù głos Trąbë: „Remùs, czuj!” Wezdrzôł jem, ale ùmarłi leżôł z tim wiecznym ùbëtkã na skarniach, cëzyną biédnym smiertelnym lëdzóm, biwszë całą włôsnoscą zemi, a dëszą Bòga. „Bôczë, Remùs, co cë rzekã”, òdezwało sã znowù kòl mòjégò ùcha głosã Trąbë. „Jak cësniesz òstatną gôrsc zemi w mój grób, wez sã i ùcekôj. Ùcekôj ze smãtôrza, ùcekôj ze wsë i nie pòkôż sã rëchli, jaż trôwa na mòjim grobie trzë razë ùrosce i zwiãdnieje”. Pòdniósł jem òczë na ùmarłégò drëcha, ale òn leżôł jak z kamienia wëkùti, cëchi i òbòjãtny na sprawë swiata. Czemùż jô ti jegò òstrzedżi nie słëchôł? Na pògrzebie grôł kamrôt Weber z klarnétą i tima, z chtërnyma w gromadze niebòszczëk griwôł na chwałã Bòżą w Mirochòwsczim lese. Bractwa wszëtczé z chòrągwiama prowadzëłë gò do grobù, a lëdzy sã zebrało jak na òdpùsce. Dzëwòwôł sã szôłtës Czedrowsczi, chtëren nie ùznôwôł jinszi robòtë jak ti, gdze gnôtë trzeszczą, że biédny, wanożący mùzykańt tëli w kraju miôł ùwôżaniô. Bò òn nie wiedzôł, że ten pòniewiéróny nawetk przez białkã włôsną biédôk nikòmù krziwdë nie zrobił, a wszëtczim nosył òchòtã i serdeczny czar swòji nótë. Òstôł jô terô sóm na swiece z mòjima mëslama. Mrozë latoségò rokù trzimałë jaż do Matczi Bòsczi Gromiczny. Jô pôlił w piéckù w mòji jizdebce, a czej òdżin dëdnił, a mróz wëcynôł różdżi na òknie, tej jô przemëszlôł, co bëło i co mô bëc dali. Przë tim jô zabôcził w pień òny òstrzedze mòjégò zmarłégò drëcha. Chléb mój pòwszédny dôwôł mie mój hańdel tak dostatno, że jesz zbiegało. Òddóny w przechòwã ù pana szkólnégò mój miészk nabiérôł sã talarama. Ale cëż mie z nich, czej z nima wëkùpic sã òd mòji prôcë nie bëło spòsobù. Terô jô ju wiedzôł dobrze, że mój knôpiãcy sen pòd ùkòrunowóną jarzãbiną pòd lasã to krótczi òbrôzk prôcë cãżczi i dłudżi. Nim dozdrzenieją kłosë w pòlu, wiele lëdzy wëleje pòt òd pierszi sczibë do pierszégò cãcu kòsë pò swiãtim Janie. Ùrosce chléb, czej na prôcã lëdzką dobri Bóg z nieba zesle rosã i deszcz, i cepło słuńca, błogòsławiący prôcë lëdzczi. Wiedzôł jô terô, że zapadłi zómk lëdu kaszëbsczégò z jegò chwałą rëchli nie wińdze z cemny głãbi, nim przez Òmónã Strachù, Trudu i Niewôrta tësące pastuszków nie przeniosą swòji królewiónczi przez głãbòką wòdã. Ale pòkąd dobri Bóg jich bùdzy pò lasach, kniejach, wsach i miastach kraju, Smãtk jich wëtrący z dróg Bòżich. Smãtk, chtëren zdradą i mieczã tãpił lud nasz òb 10 wieków. Przemëszlającë tak, widzôł jem, że mie przëbiwô widu. Widzôł jem, że mòże sobie ùkùjã miecz, ale cëż bëło to trzecé, ò czim stôrô Julka no w chace na smiegù spòmnała? To të mùszisz przëniesc sóm. Zdôj sã na wòlã Bòską i robi, co cë dësza kôże. Tak mie pòwiedzôł òngi ksądz Paweł na Glónkù. A jô przënômni wiedzôł, że mòja dësza nie je z tëch, co ù tëch prostëch lëdzy, chtërnym codzénny chlébk i cepłi nórcëk w chace, abò bògactwò i chwała ù lëdzy są żniwã wszelczi prôcë na zemi. Ale jakòż jô wëszukóm strzód lëdzy taczich, chtërny mie są dëszą krewny, czej nawetk mòwa mòja w gromadze lëdztwa nierozmiałô brzëmieje. Wątk mòjich mëslë przerwôł mie zymk. Jakôż redosc zaléwała mie dëszã, czej jô na strëmianną òpakòwôł karã ksążkama i towarã i karowôł w swiat. Le żôl mie scësnął serce, że Trąbë przë mie nie bëło. Kòżdi kamiéń przë drodze, kòżdô bòżô mãka przëbôczała mie gò. A bëło, żem sã gdze rôz òdezwôł do niegò, nim jem so przëbôcził, że leżi terô cëchi pòd zemią na smãtôrzu lëpińsczim. Za to, czedëm stanął w Kòscérznie na rënkù i rozkłôdôł na karze mòje ksążczi, kù mòjémù wiôldżémù zdzëwòwaniu pòstawiła sã òkòma mie Trąbinô, wdowa pò mòjim drëchù. Cëż të chcała, kòbiéto? Pitóm sã. Jô cë chcała pòmòc. Pòmòcë mie nie nót. Bãdã pilowała, bë cebie nie òkrôdlë. Mie nie òkrôdają. Jôdôj, jôdôj, òstónã, bò të sóm so nie dôsz radë. Tec niebòszczëk, mój chłop, téż wiedno w gromadze z tobą wanożił. Cëż jem miôł na to rzec? Bëło to na tim samim môlu, gdzem przed latë miôł nã rozprawã ze szandarą i ze szabelką miesczim ò ne ksążczi z królową kòrunë pòlsczi. Tec ni mógł jem ji nëkac jak òngi òd sebie, czej z dobrégò serca przëszła. Tak òstała, a jak bëło pò targù, tej sã gdzes pòdzała. Na drëdżi dzéń béł jôrmark w Sëlëczënie. Czej jem sã pòstawił niedalek kòscoła, widzã, Trąbinô stoji kòle mie. Tak jô sã pitóm: Cëż të tak przëlnãła do mie, kòbiéto? A òna zaczãła płakac. Pòkąd mój chłop wiekòwôł, to òn cë pòmógł w hańdlu. Pò cëż të na mie cëdëjesz, czej cë równak nie zawôdzóm? Òd złégò dëcha òdżegnôsz sã krziżã swiãtim, a òd białczi czim? Tak jem sobie pòwiedzôł i dôł ji pòkù. Czej jem cygnął na drëdżi dzéń do Serakòjc, tej ji ju nie bëło. W Kartuzach, Żukòwie, Mirochòwie, Kãtrzënie jô ji nie widzôł na òczë. Ale ledwiem kanął blëżi Lëpna, nalazła sã kòle mie jak céń. Bëło to we Wielu na òdpùsce. Lëdztwa tam co niemiara zbiérô sã na Matkã Bòską Séwną. Wszëtcë lëdze z òkòlëcë dali i krócy Lëpna widzelë, jak Trąbinô stojała kòle mie za karą z ksążkama i towarã, jakbë do mie nôleżała. Nie wiém, dlôcze mie sã ò nã Trąbiną srodze markòtno zrobiło, czej z gromadë lëdztwa wëszła kù mie piãknô łówczka, panna Klema z Wësoczich Zôbór. Serce mie zaczãło bic jak młotã w piersë na ji widok, chtërny òbrôz jô nosył w sercu òd ny chwilë, czej jem jã ùzdrzôł pòstawną w zôrzach zachòdzącégò słuńca jidącą naprocëm nama pòd Zôbòrama. Wëbrała òna czile ksążk, tej òbzérała zwëczajné mantoliczi, jaczé kùpiają do pòswiãceniô na òdpùstach, i rzekła: „Piãkné są te môłé mantoliczi, ale w naszim rodze òd òjca na sëna przechòdzył baro dużi i piãkny mantolik z wëòbrażenim Matczi Bòsczi. Taczégò pewno dzysô ju kùpic ni mòżno”. „Nié”, rzekł jem, i krew mie bùchnãła gòrącą falą do twarzë, bòm sobie przëbôcził, że òna gwësno jich rodowi znak w nen dzéń żniw na mòjich piersach widzała. Ale òna na mie zdrzała dobrima i kąsk smùtnyma òczoma, a kù reszce rzekła: „Dobrze, że kùpic ni mòżno. Tec chto taczi mantolik pòsôdô, ten gò le za wësoką cenã òddac mòże. A mòże gò przë sobie trzimô, bò mësli biédny, że ti wësoczi cenë mù nie zapłacą. Ale na mòjã ùdbã pòwinien sã przënômni zapëtac. Tec ni mòże jinaczi wiedzec, czë bë mù nie delë, czegò żądô”. Przë òstatnëch słowach panna spùscëła na chwilã òczë, tej pòdała mie rãkã i zdżinãła w chùrmie zebrónëch na òdpùsce lëdzy. A jô rozmiôł ji słowa, chtërne jak wiôlgô fala żëwégò cepła ùderzëłë mie do serca. Całą chwilã jô nie widzôł nic, jak ten wid w mòji dëszë. Wëbùdzëła mie Trąbinô, chtërna zakaszlała, jakbë w złoscë, wëplëła na zemiã i rzekła: „Ta panna ze Zôbór nie lëchò do cebie z òczu strzélała. Wstëdu ni mają dzys te młodé dzéwczãta”. „Cëż ce do tegò, Trąbinô?” rzekł jem, bò mie bëło na niã srodze markòtno. Tej zdrzôł jem znôwù za królewiónką jezora, chtërną jô widzôł jidącą pòstawną jak prôwdzëwô królowô przez mòrze lëdzy. I wzãła mie za nią strasznô teskniączka, tak strasznô jak ta, chtërna mie nëkała przez kaszëbsczi krôj do jegò òstatnëch grańc. Co w nen czas straszné przigòdë ù wëmiérającëch Kaszëbów przëgasëłë płôszczã ùrzasu i smùtkù, to terô całą mòcą płomienia wiôldżim znowa wëbùchło. Przëwòłôł mie do sebie grëbi głos naszégò lëpińsczégò szôłtësa, gbùra Czedrowsczégò, chtëren rzekł: „Strzeżë sã, Remùs, bò ti białce zle z òczu patrzi”. Wezdrzôł jem na niegò pitającym òkã, jakbëm sã chcôł pëtac, kòmù zle z òczu patrzi. A òn rozmiôł i rzekł rągającym głosã: „No kòmù, jak wdowie pò Trąbie. Òna sã na cebie zawzãła i tak gwësno nie ùńdzesz władzë ji mietełka”. Cëż ti lëdze òd cebie chcą, mëszlã sobie. Alem w głowã wiãcy ò to nie zachòdzył, bò mie stojała przed òczoma piãknô królewiónka jezora i przëbôczëłë mie sã dnie ze Sôrbska, gdzem sã dowiedzôł ò dzywnym związkù ringrafa rodowégò Zôbòrsczich z rodã Młotków na Pòmòrsce, z chtërnégò rodu jô, biédny Remùs, béł jem téż. Ale Trąbinë jô sã òdtąd nie wëzbéł. W parafiach blëżi Lëpna wiedno òna nalazła sã kòle mie, a jak jô cygnął dali, tej ji nie bëło. Tak minãło lato i jeséń, i kanął swiãti Michôł. Do Zôbór zańc jô jesz òdwôdżi w sobie nie nalôzł. Srodze mie trôpiła tãskniączka, bò òb jinszé lata jô z mòjim zmarłim kamrôtã wanożił ze szopką przed Gòdama pò gbùrsczich wsach. Terô nie bëło co robic. Jedny niedzelë, czej jem sedzôł w mòji jizdebce i czëtôł, zaklepało na mòje dwiérze i wszedł gòsc. Zdzëwiło mie to baro, bò zwëczajno mie nicht nie òdwiedzôł. Dogadac ze mną sã nie bëło letkò, a króm tegò, cëż jem miôł wspólnégò z tima pòczcëwima lëdzama, chtërny mòji dëszë nie rozmielë. Wszedł tedë gòsc niespòdzéwóny, a tim béł nasz kòscelny, Kòjtała. Mało chto znôł jegò prôwdzëwé przezwëskò, bò zwelë gò wszëtcë Rzemiszkã z tegò, że króm ùrzãdu kòscelnégò zarôbiôł na żëcé szewiectwã. Rzemiszk tedë wëszedł, pòchwôlił Pana Bòga i rzekł: „Przë ti swiãti niedzelë trzeba równak naszich parafianów òdwiedzëc. Mëszlã, Remùs, że ce to nie bãdze przekã nosa”. Jem mù pòdôł rãkã i gò rôcził do sedzeniô. Òn sôdł, wëjął różk, zażił tobaczi i rzekł: „Jednak co hańdel, to hańdel. Człowiek nie złómie sobie gnôta, a wzątk mô. Tobie gwësno jidze dobrze”. „Bògù dzãka”, rzekã na to. „To sã wié. Żëdë, jak no to chitri nôród, téż wòlą hańdlowac niż gbùrzëc abò rzemiãsło sprawiac, bò to wiedno wiãkszi wzątk niese. To të tam môsz pewno ju spòro talarów ùzbróné w solëkù. Jô jich tam nie rechòwôł. Jaż tëli? Zawòłôł so Rzemiszk. Czej tak, to jô cë jakò, że tak rzec, dëchòwnô òsoba, le jedną radã dac mògã. Jaką radã? Òżeń sã! Cëż ten człowiek òd cebie chce, mëszlã sobie. Czej jem na to nick nie òdrzekł, Rzemiszk zażił tobaczi i prawił: W Pismie Swiãtim stoji, że Pón Bóg stwòrził Jewã na to, żebë Jadóm nie òstôł sóm na swiece. Bò to i gwòli wiktu i pierzë chłopù nót białkòwsczi pòmòcë. A tej kòżdi czëje, dze rôz wòlą Bòżą. Kò bë bëło to procëm szëkù, żebë stateczny człowiek, jak na ten przikłôd jes të, kãtrôł so òb drogã z jaczima dzéwùsoma w grzészny spòsób, abò co jesz gòrzi, z cëzyma białkama. Nie wiedzôł jô pò prôwdze, dokąd òn cygnie ze swòją gôdką. Ale kò òn równak béł mòjim gòscã. Trzeba gò bëło pòczestowac. We wsë wiedzelë, że òn so jednégò wëpic lubi, chòc z jinszi przëczënë niże niebòszczëk Trąba to robił. Gôdelë, że òn mô doma górã nad białką, a władzã wëkònëje rzemiszkã. Stąd mù téż jegò miono sã wzãło. Tak jô do niegò rzekł: Wëbôczë, kòscelny, że jô na minutkã wińdã. Zwëczajno nicht mie nie òdwiedzy, a chcôłbëm cebie czim pòczestowac. Mùszã przëniesc, bò nick ni móm doma. Jô bãdã żdôł na cebie, Remùs, bò widzã, że jes człowiek, chtëren wié, co sã nôleżi. Przëniósł jem tedë z karczmë pół kwatérk gòrzôłczi i dwa czeliszczi i przërôcził jem gòsca, przeprosywszë, że sóm nie pijã. Ale òn mie to z chãcą wëbôcził, wëpił jednégò i drëdżégò, a tej zaczął mie chwalëc. Jô wiedno mówiã, Remùs, że të jes stateczny człowiek. A chòc òni tam we wsë gôdają, że të czasã błądzysz, to sobie z tegò nick nie robi. Bò żebës të ni miôł wëkładnégò szëkù w głowie, to bë cë sã talarë w mieszkù nie nabiérałë. Bò jô jesz nie widzôł żódnégò głupégò, co bë miôł pieniądze. Pieniądze nawetk mògą rozëm zastąpic, a czim wiãcy jich chto mô, tim w òczach lëdzczich je mądrzészi. Zażił, wezdrzôł na mie z bòkù i sã pitôł: A na co të swòje talarë zbiérôsz? Na pògrzéb. Na pògrzéb? Żelë të jich môsz do tëla, co jich nie rechùjesz, to dôj sobie pòwiedzec. Nié tëli chòrągwie z bractwama pùdą za tobą, ale mòżesz miec na trëmie srébrné kandelabrë i diwan pòd katafalkã, nie mówiącë ò wigilëjach i egzorce. Jô cë mògã, jak cë bãdze nót, to wszëtkò dokùmeńtnie òbrechòwac, bò to mòja sprawa. Ale broni Bòże jaczé nieszczescé, to tobie jesz dalek do katafalkù i egzortë. Nie bëłobë to lepi zdrowi dac za żëcô i fòlgã grzésznémù cału i stracëc te pieniądze w gromadze z jaką pòczcëwą i miłą białką? Cëż to pòmòże, czej jô ni móm białczi. Ale mógłbës miec zdrową białkã i chwatką jesz, kąsk nawet cnotlëwą. Cëż tam bãdã òbwijôł w bawełnã. Pòwiém cë. Zajachôł tu z jakąs òrãdzą pón Czernik z Kòscérznë. W ten dzéń prawie gromada radzëła, jak bë to zrobic z nômniészim kòsztã z ną wdową pò niebòszczëkù Trąbie. Wies jã terô żëwic mùszi, a të wiész, jak gbùróm je dëtka żôl. Tak pón Czernik pòwiedzôł, że pò tim wiôldżim kamrôctwie z niebòszczëkã Trąbą bëłobë twòją pòwinnoscą òżenic sã z jegò wdową. Kòbiéta skò miałabë żëcé, a gmina bë sã wëzbëła cãżarù. Ta rada sã gbùróm srodze widzała, a jô sóm mówiã, że ten Czernik ni mô lëchò w głowie. Ale jô na to pòwiedzenié Rzemiszka tak sã mùszôł smiôc, jak jem sã jesz w żëcu nie smiôł. Rzemiszkù, rzekł jem, Czernik to złi dëch. Le wa, głupi, sã tegò nie doznajeta. Ale mòżesz waszim gbùróm pòwiedzec: do òżenieniô nôleżą dwòje, a jô nie chcã. Ale kòscelny sã òbrazył, żem gò Rzemiszkã zwôł, i rzekł: A cëż të za grif, że sã tak smiejesz? Piãkny të gwësno na wezdrzenié nie jes. A wszëtcë mają ce za kąsk natrąconégò. To jinszi w twòjim môlu dôłbë zarô jutro na zôpòwiedzë i jesz bë pòdzãkòwôł gromadze, że mô taką ò niegò starã. A jô òdrzekł ze smiéchã: Biédny Rzemiszkù, pùdzesz të téż pòdzãkòwac gromadze, czej ce tu wezną i ze stopieni na dół szmërgną jak miech brukwi? Zląkł sã kòscelny srodze, jaż zbladł. Wstôł i chcôł ùcekac, ale jô gò przëcësnął na stółk i dôł mù nôprzód gòrzôłkã wëpic, pòceszëwszë gò. Nie bój sã, kòscelny. Gdzeż jô bë skrziwdzył tak widzałégò człowieka jak kòscelny z Lëpna? Le bôczë, nie sadni òrzéł na grządze w kùrnikù. Wëpij gòrzôłkã, chtërną ce ze serca czestëjã, i jidz z Bògã. Òn sobie nie dôł tegò dwa razë pòwiedzec, le nëkôł stopienie w dół, le za nim dëdniało. Chòc to mù przëszło dosc cãżkò, bò jedną nogã miôł w kòlanach sztiwną. Jô za nim przez òkno zdrzôł i ni mógł jem sã smiéchù strzëmac. Ale pewnie nie béłbëm sã tak smiôł, czejbëm béł wiedzôł, co mie czekô. Gbùrzë mają swòje spòsobë. Czej jednégò dnia karowôł przez mòst w naszi wsë, najachôł mie z tëłu wòzã w pôrã kòni szôłtës Czedrowsczi. Kònie mie pchnãłë na mòstowé pòrãcze, a jô z mòją karą zjachôł z pòrãczim w rzékã jak z pieca na łeb. Przë tim jô stłukł sobie głowã, jaż mie ògłëszało. Nie bëło w rzéce głãbòkò, ale béłbëm mòże sã w wòdze ùdësził, czejbë sóm Czedrowsczi nie béł mie przëszedł z pòmòcą. Zbieglë sã lëdze i na pół ògłëszonégò wëcygnãlë mie z rzéczi. Czedrowsczi terô mie jął lôc mòcny gòrzôłczi w gardło. Taczi béł jem słabi, żem sã ni mógł òbronic temù trąkòwi. A òn lôł i lôł, jaż mie sã swiat zaczął krącëc przed òczoma. Nie wiém, co sã ze mną pò tim dzejało. Le jak jem sã òbùdzył, głowa mie srodze bòlała, a jô leżôł w łóżkù. Ale nié w mòji jizdebce ù szkólnégò. Przë mòjim łóżkù sedzała Trąbinô i mòjã głowã òkłôdała remiónkã. Minął dłudżi sztërk, nim jô przëszedł tak dalek do sebie, żem sã doznôł, gdze jô jem. Òb ten czas Trąbinô ze słodczima słowama do mie sã òdzéwała. Kòchóny Remùskù, widzysz, jak jô jedna cebie dozéróm? Żebë nié jô, to bës ju béł na tamtim swiece w towarzëstwie mòjégò niebòszczëka chłopa. I zaczãła mie scëskac i całowac. Tak jô sã zerwôł chiże, òblôkł mòje ruchna, zrzucył z głowë Trąbinën remiónk i wëbiégł jak szôlony dodóm. Béł to ju czas nad reno. Na drodze stojôł stróż nocny, chtëren wëgwizdiwôł gòdzënã. Ten, skòrno mie ùzdrzôł òd Trąbinë wëbiegającégò, smiôł sã głosno i rągôł: Wejta le, Remùs, to të òb noc lezesz do wdów? Nò, pòżdôj le, stôri grzészniku. Na drëdżi dzéń całô wies wiedzała, że jô òb noc spôł ù Trąbinë. Terô zrobił sã gwôłt wiôldżi. Sóm òrganista przëszedł do mie z rozkazu ksãdza jegòmòscë wëmawiac mie zgòrszenié, chtërno jô sejã pò wsë. Sóm jegòmòsc kôzôł mie przińc i mie òstrima słowama pòwiedzôł, żem zniesławił biédną wdowã, z chtërną sã dotëchczôs włókł na òczach wszëtczich lëdzy pò jôrmarkach i òdpùstach. Tã krziwdã i grzéch, chtëren sã ju stôł na nieszczescé, zmazac le mògã, czej dóm na zôpòwiedzë i sã z Trąbiną òżeniã. Tak złi lëdze ksãdzu w ùszë włożëlë. Czej jem karowôł przez wies, tej mòjich ùsz dochòdzëła takô spiéwka: „To béł szpôs, Remùs rôz do Trąbinë w łóżkò wlôzł”. Terô jô sobie za pózdze przëbôcził òstrzegã mòjégò zmarłégò drëcha w pùstą noc: „Jak cësniesz òstatną gôrsc zemi w mój grób, wez i ùcékôj, ùcékôj ze smãtôrza, ùcékôj ze wsë i nie pòkôż sã rëchli, jaż trôwa na mòjim grobie trzë razë ùrosce i zwiãdnieje”. Ale ju bëło za pózdze. A to wieczné dokùrczanié lëdzy i napòmnienié ksãdza wëmãczëło mòjã dëszã, żem sobie nie wiedzôł radë, le dôł na zôpòwiedzë. Za 4 tidzenie jô ju béł mãżã Trąbinë. Ale jak jô miôł do ni jic, tak jô ji pòwiedzôł: „Kòbiéto, stało sã nieszczescé przez twòje krãtë wãtë i złą wòlã lëdzy. Ksãdza żesta òbełgała, ale Bòga wa nie òbełżeta. A czej jô dlô lëdzczich òczu terô z tobą wzął slub w kòscele, to chëba wiãcy òde mie nie żądôsz. Tu môsz wszëtczé pieniãdze, chtërne móm pòd dëszą, żebës miała z czegò żëc. A jô jidã w swiat”. Òna z tim bëła baro spòkójnô, a jô szedł z mòją karą, gdze mie òczë niosłë. Mało wiele pò Gromiczny jô sã rësził w swiat. A swiãti Jan sã zbliżôł i sano wësok stojało, żdającë na kòsników, czej jem sã wrócył do Lëpna. Zakarowôł jem do mòji jizdebczi ù pana szkólnégò. Ale ten krãcył głową i rzekł: „Bój sã Bòga, Remùs, twòje miescé je terô ù twòji białczi. Jô twòji jizdebczi nie wëarãdowôł, ale zrobiã to przë leżnoscë”. Tak jô gò prosył baro i jem sã z nim kùreszce ùjednôł, żebë mòji jizdebczi nie wëarãdowôł. Arãd jô przërzekł płacëc dali, jak dotąd, bò jem wiedzôł, że prãdzy czë pózni z Trąbiną sã rozińdã. Nie przëszło mie do głowë, że to bãdze tak prãdkò. Tej wzął jem i karowôł do Trąbinë. Jak jô òdemkł dwiérze do ni, wëbùrkłë z jizbë dwie białczi czerwioné na licach. W jizbie lecało gòrzôłką. Mòja nibë to żona Trąbinô sedzała w bestrëch ruchnach na stole, nodżi pòd sebie jak krôwc. Na głowie miała mùckã czerwioną ze 100 zwóneczkama. Bez òprzestaniô smiałë sã ji òczë i gãba. Prawą rãką wzãła ze stołu próżné skarpë i jãła nima cëskac we mie, wrzeszczącë: „Nie wôrto pò swiece szëkac zapadłëch zómków, a białkã kòchóną doma òstawic. Nie wôrto, nie wôrto!” Zjeżëłë mie sã włosë na głowie. Tec to nie bëła Trąbinô, le nôùkôzka spòd zómkòwiska z mòjégò snu pòd ùkòrónowóną jarzãbiną. Tam mie jã królewiónka pôlcã pòkôzała. W cãżczim òmónie chòroscë szła òna mie na òczë, wënëkónô miãtką rãką pòczcëwi Martë. Imiã ji Niewôrto. Na to mie czerwionô chmùra òczë pòbiegła, a jô wzął to straszëdło w òbie rãce i rznął je òknã na ùlëcã, że òkno i łoża jegò z trzôskã za nim wëlecałë, le dużô dura w scanie òstała, przez chtërną wiater, pełen wòni sana, wlecôł do jizbë. A jô cãżkò ùsôdł na zydlu i sã pitôł swòji ùrzasłi dëszë: „Cëż to bëło?” Ale na ùlëcë wiesczi zrobił sã gwôłt. Na pòtrzaskónym òknie sedzała Trąbinô i krzëczała: „Remùs ògłëpiôł i mie chce zabic!” Zbieglë sã lëdze, jak wiedno przë taczim widowiskù, a czim jich bëło wiãcy, tim Trąbinô sã głosni jiscëła: „Remùs zaszedł w głowã i mie òknã wërzucył. Wszëtczé gnôtë móm pòłómóné. Òn całą wies wëmòrdëje, żelë gò nie zawiezeta do głupégò domù”. Niech mie Bóg wëbôczi, żem w òny chwilë jediny rôz w żëcu pòdniósł rãkã na słabą kòbiétã. Jak jem przëszedł pò ùrzasu do sebie, tej jô widzôł przez wiôlgą durã w scanie, gdze przedtim bëło òkno, że słëga wiesczi i szôłtës zjawilë sã midzë lëdztwã. Szôłtës cziwôł do mie głową, tej zaczął prawic do białczi: „Kòbiéto, żelë twój cã kąsk wëtłukł i cebie przez òkno zamiast przez dwiérze, jakbë sã bëło nôleżało, wërzucył, to przëjim to w pòkòrze jakò sprawiedlëwą karã za twòjégò pierszégò, nad chtërnym jes cëdowała grôlką i mietelôkã. Dostałas terô cwika za niebòszczëka i rechùnk je wërównóny. A terô pòj ze mną. Jô waju pòjednóm”. „Żódną miarą jô tam nie pùdã”, krzikała białka. „Òn òdszedł òd rozëmù i mie zabije”. Na to szôłtës chwilã przemëslôł, tej pòdszedł pòd durã w scanie, gdze przedtim no òkno bëło, i patrził do jizbë, gdze jô sedzôł na zydlu i sobie w głowie ùkłôdôł, co terô robic. Patrził chwilã, tej rzekł: „Remùs, czëj le, czëł të, jak jô twòji białce prôwdã pòwiedzôł?” Jak jô na to nick nie òdrzekł, tak òn znôw: „Remùs, kò të jes równak człowiek stateczny, rzeknij mie prôwdã. Òdszedł të pò prôwdze òd rozëmù, czë to le taczé babsczé bùjanié?” Tak jô pòwiedzôł: „Szôłtësu, nie bój sã i pòj do jizbë. A wez ze sobą tëch lëdzy ze wsë, co tam stoją, bò jô móm wama nico do pòwiedzeniô”. Za chwilã jizba bëła pełnô. Jô wstôł i pòwiedzôł tak: „Jak długò ta wies stoji, gwësno jesz jegò mieszkańce taczégò brzëdczégò ùczinkù procëm blëznégò nie pòpełnilë, jak procëm mie. Żebë strącëc ze sebie òbòwiązk żëwieniô biédny wdowë, strącëła jesta mie w rzékã z mòstu, ùpòjiła gòrzôłką i niedowinnie òbmówiła przed naszim ksãdzã. Skantrała jesta mie w taczi spòsób z kòbiétą, jakbësta òrzła òżeniła z kùrą. Żebë to rozmiec, jesta wa za głupi. A żesta z pieczelnym pòdstãpã na mie sã ùsadzëła, to wóm wëbôczóm. Bò nié we waszich głowach ten pòdstãp sã wëlągł, ale w głowie waszégò doradcë, czôrnégò dëcha, jaczim je nen Czernik. Pòwiész, szôłtësu, ti kòbiéce, chtërnąm òknã na wies wërzucył, że mô jic kòżdi miesąc do szkólnégò, chtëren ji wëpłacy z mòjégò mieszka, co ji nót do żëcô. Dłëżi òna jednak wiekòwac nie bãdze jak do czasu, czedë trôwa na grobie niebòszczëka Trąbë trzecy rôz wërosce i zwiãdnieje”. Słëchelë mie ze zdzëwienim, bò mòja mòwa szła wërazno i òstro jak stôl, co sã wiedno dzejało, czej mòja dësza bëła rozbùrzonô. Rzekłszë to, zabiérôł jem sã do dwiérzi i pòwiedzôł: „A terô z drodżi, pracharstwò, bò jidze ricérz Witosłôw kù wëbawieniu zaklãtégò zómkù, a jegò drodżi nie są waszima drogama”. Rozstąpilë sã przede mną jak psa bòjący, le slôdë sebie czuł jem jich szeptanié: „Terô òn znowù błądzy”.